ہرادو مجلس آک پیرہ بلیتا، ہرادو مجلس آک پیرہ بلیتا، خسی خاسن ہمو ہیزک کلیتا، خسی خاسن ہمو ہیزک کلیتا، ہرادو مجلس آک پیرہ بلیتا۔ اینو پگہ ہرا اسٹیشن آک چلیرہ۔ زوکو کہ بنن مچ ریڈیو ہرے آن بنتنن۔ دا وا قدیمی ءُ گڑاسے۔ ہراکا ہلکس دا ریڈیو ءِ، دا ملپسہ اینو پگہ۔ ہنداکان۔ ہلکس۔ ہو، دیر آ؟ بلوچ خان نا مار۔ روشن نا مار آ؟ بلوچ خان۔ ہاں، نن کہ اسٹ اس ہلپیسہ۔ دادے بہا کیسہ، ہلین تہ نن۔ ہو۔ اٹا؟ 5000۔ 5000؟ ہو۔ کبینے پن۔ اللہ۔ چلو، قدیمی آ گڑا پنچا ملے بھی غنیمت ءِ۔ ہو نا بابا، دا گڑاک ملپسہ۔ عجائب گھر آتے ٹی ملپسہ۔ اسہ اسٹیشن اس بنن کہ داسہ اینو پگہ ہرا ہرا چینل آک چلیرہ ریڈیو آ۔ نی انت بنسہ ای آ تہ؟ ہندادے، ہندادے۔ الیس تہ۔ ماما، ہرا ہرا اسٹیشن آک چلیرہ؟ کل چلیرہ۔ اسہ بنف ننے گانا اس۔ ریڈیو پاکستان ملتان آ، اسلام آباد آ۔ ہندادے۔ دا ہیت ءِ بڑز کر۔ چوڭ قىيىن مەسىلىنى ہاں، صحیح ءِ۔ بۇ يەردە دوختۇرلار بىلەن پىكىرلىشىپ، كېسەللىكلەرنى داۋالاشتىكى قاراشلىرىڭىزنى توغرىلاپ، كېسىلىڭىزگە شىپا تاپالايسىز. پروگراممىمىز ئەڭ يېڭى، ئەڭ ئىلمىي بولغان ئالدىنى ئېلىش، داۋالاش. ہورے آن پد بننگ نا وجہ غان۔ ہاں۔ مالو بنگنہ۔ پروگرام آتے بنگنو دا، اینو نا ریڈیو خنا بھاز خوش مسن۔ ہاں۔ دا گڑاک داسہ ملپسہ۔ ہراتم ہلکس تہ؟ ہاں، ملک تہ ہفتہ اس۔ ہفتہ اس؟ ہاں۔ گڑا انت انت بنسہ ای آ تہ؟ خبر بنرہ، نعت بنرہ ای آ تہ۔ اچھا، ہرا خبر آتے بنسہ؟ پاکستان نا۔ پاکستان نا ہرا ہرا اسٹیشن نا؟ مختلف، اسلام آباد۔ بی بی سی پاکستان۔ بی بی سی بریک داسہ؟ ہاں۔ بی بی سی نا بند مسنے؟ ہاں، چلیک۔ چلیک ہو؟ ہاں۔ ہرا زبان اٹ چلیک؟ اردو۔ ہو نا؟ اچھا، ایلو نعت ہرا اسٹیشن آ بنسہ زیادہ؟ ننا بھازی انڈیا ءِ، انتیرہ، حیدرآباد، خیرپور۔ ہو۔ خضدار بریک بفک؟ بریک۔ خضدار بریک، ہاں؟ اچھا، وہ ملک ٹکری والا پروگرام بریک بفک، خلقی کچاری؟ ہاں، او بفک۔ یہ چلا پھر نا سراغ۔ مست بنگسہ بنتویسہ تہ ماما؟ مست بنگسہ، داسہ بند مسکا، کس مالک دے چا گڑا، مالک خیر زندہ ءِ، داسکان پیر ءِ بھاز۔ نو دے چا داسہ چخ تو ستو۔ برو داسہ زتین تہ پنہ برک دا پیرنگ آک یاد کرے۔ نی ہرا جاگہ نسوس ماما؟ کوڑی۔ کوڑی ہو؟ دا خلک پوسکنو سی، ہاں۔ دادی سائیں۔ ہو، ہو۔ دادی وا۔ دا ہم اسو نا پیدو، ہم ہلکنس تہ، دیر ہلکنس تہ۔ دادی سائیں۔ بینا سونک ہو؟ ہاں۔ ہراکا ہلکس تہ؟ دا تینا میرزا جی سے آن ہلکن۔ واہ واہ۔ بلوچ خان نا مارا ہلکن۔ ہاں۔ 5000 آ؟ ہو۔ کیش یا قسط اٹ؟ او چلا دغوس چوٹ تہ۔ اچھا، دغوس چوس تہ بھلو مرو دغو گڑا؟ ہرو چوٹ تہ۔ واہ۔ دا ساو تنگ کپک۔ ٹائم نے پاس کیک چاوہ؟ ہاں، خوب۔ ہرا ٹائم آ دا بریرہ ای آ تہ زیادہ چینل آک صاف صاف؟ بریرہ ای آ، نن کہ ہم بریرہ، صوب ئنا بریرہ۔ صوب ئنا مالو اور دے ہم بفسہ، ہو نا؟ دے ہم بریرہ۔ ہو۔ چل۔ استو 11 اسکا خروس نا پائے بند کر تفا، ای بند کپرہ تو تینا سلیپہ گوا۔ نہ، دا بند بٹن ارے، بند کننگ کپیسہ تہ؟ دادی آ بٹن تہ۔ ہاں ماما؟ دادی۔ نہ، سیل ہراکا ملک دا کہ، سیل اینو پگہ ملک ملپک؟ ملک سیل۔ ہراکا؟ ہنداکا خضدار۔ اٹا سیل ئنا دانے اینو پگہ؟ یا دانہ نا 200 روپئی نے۔ یعنی 100 آ سیل ءِ، ہو؟ ہاؤ، 100 آ سیل۔ جوانک سیل تہ ملک۔ دا خواجہ تے چانتے۔ آ منت وار، دا شکریہ۔ چانتے کنتے۔ بس، بس کان اوڑ چاس کنگن کوڑیا۔ داسہ انگا؟ داسہ ہندن انگا ٹی نو کرخانہ کنڈا۔ داسہ کو ہلار بازے کنٹ۔ ہلار نا سیزن ءِ چاوہ۔ او داسہ نی لے تا پھر۔ او پھر دعا کس۔ بس گڑا جوان ہو۔ جوان، اللہ حافظ۔ کماشا تا کچاری کنار ننی آن، ہمے خوشیک داسہ ٹلار ننی آن۔ کماشا تا کچاری کنار ننی آن، ہمے خوشیک داسہ ٹلار ننی آن۔ ہرادو مجلس آک پیرہ بلیتا، ہرادو مجلس آک پیرہ بلیتا، خسی خاسن ہمو ہیزک کلیتا، خسی خاسن ہمو ہیزک کلیتا اے۔ زمانہ مست ئنا یمر جوان ئسک، مہر محبت عجب ارزان ئسک۔ زمانہ مست ئنا یمر جوان ئسک، مہر محبت عجب ارزان ئسک۔ ہرادو مجلس آک پیرہ بلیتا، ہرادو مجلس آک پیرہ بلیتا، خسی خاسن ہمو ہی زک کلیتا، خسی خاسن ہمو ہی زک کلیتا۔